मंत्री सतीश शर्मा जी, दिक्खो केह् होआ दा ऐ। थुआढ़ा डिपार्टमेंट ऐ, यूथ सर्विस स्पोर्ट्स, क्या क्या नजारे न महाराज। विवाद तुंदे कन्नै बी जुड़े दे रौंह्दे न इस डिपार्टमेंट दे। जिन्नियां बी टवेल्लां जेह्ड़ियां तुसें कराइयां ना, ओह् कमेटियां बनाइयां, फिर टूर्नामेंटां करवाइयां, फिर सिलेक्शन कमेटियां बनियां, फिर टीमां बाहर भेजने आह्ला मुद्दा बनेआ, सारा गै विवाद पैदा रेहा। ते हून इक होर नमां, इसलै इंटर स्कूल जोनल चैस टूर्नामेंट चला दी, ओह्दे च अंडर 14 ते अंडर 17, एह् दोए बच्चे बच्चियां ओह्दे च हिस्सा लै दे। चैस दी टूर्नामेंट ऐ, सिलेक्शन होनी ऐ, पर सिस्टम दिक्खो केह् ऐ। एह् पिंकी वर्मा होर न, जेह्ड़ियां इस पूरे मुद्दे दे उप्पर, जिʼनें आखेआ कि एह् बिल्कुल गलत होआ दा ऐ, एह् सिस्टम स्हेई निं ऐ। ओह् सोशल एक्टिविस्ट न, विसल ब्लोअर न। ओह् लिखा दियां न कि कोई बी चैस दा क्वालिफाइड कोच नेईं ऐ, जेह्ड़ी टूर्नामेंट चला दी। और दूआ नंबर दिक्खो, चला दी कुत्थै ऐ? कबड्डी दी ग्राउंड च। ना टेबल ऐ, ना घड़ी ऐ, ना पेयरिंग सिस्टम ऐ। सुपरवाइजर बी कोई कम्म दा निं ऐ, उत्थै नॉमिनेटेड निं कीते दा। आर्बिटर होंदे न जेह्ड़े चैस दे बिच, ओह् इक ट्रेंड होंदे न फाइड दे, FIDE ते AICF दे। इंदे दौनें चा कोई बी है नेईं इत्थै, कोई नॉमिनेटेड, इंदे कन्नै रिकॉग्नाइज्ड आर्बिटर नेईं ऐ। और दूआ नंबर जेह्ड़ा प्रोसीजर होंदा ऐ कि ऑनलाइन होना, ऑनलाइन है गै नेईं, नो ऑनलाइन। मशीन जनरेटेड पेयरिंग सिस्टम, ओह् बी है नेईं। टेबल गै नेईं ऐ ना, थल्लै ग्राउंड पर बेहियै ते होआ दा ऐ, घड़ियां बी नेईं हैन। एह् केह् चला दा ऐ? एह् कोई सिस्टम समझ नेईं आ दा यूथ सर्विस स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट दा। चैस दी टूर्नामेंट एड्डी बड्डी ऐ, टाइम्ड मैच मशीनां होंदियां न, ओह् बी है नेईं हैन, क्लॉक नेईं ऐ, ओह्दे बाद च कोई टेबल नेईं ऐ, थल्लै कबड्डी दी ग्राउंड दे बिच ते तुस करवा देओ। एह् कन्नै कन्नै जेह्ड़े शाट चला दे, इस्सै करी टूर्नामेंट आ दे। ते एह् जेह्ड़ी 2 दिन टूर्नामेंट चली, अज्ज खत्म होआ दी ऐ। एह् उʼनें भेजेआ सानू कि एह् केह् चला दा सिस्टम जम्मू कश्मीर च। एह् अंडर 14 ते अंडर 17 जेह्ड़ियां जोनल चैस टूर्नामेंट ऐ, और एह् जेह्ड़ी ऐ zonal inter school chess tournament होंदी ऐ। एह्दे च मते सारे स्कूलें दे बच्चे जेह्ड़े हिस्सा लैंदे न, पर एह्कड़े तरीके कन्नै कम्म करगे ओ ते कुत्थै खिलाड़ी अग्गें जाङन? ध्यान देओ थोह्ड़ा जेहा, अपनी काउंसिल आह्लें गी पुच्छो, यूथ सर्विस स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट गी, कि केह्ड़े तरीके दा सिस्टम भाई तुंʼदा चला दा ऐ। पैसा बड़ा खुʼल्ला आंदा खर्चने आस्तै, पर सिस्टम है गै नेईं ऐ। ते खेलें गी बढ़ावा देने आस्तै केंद्र सरकार बी आखदी ऐ बड़ा पैसा खर्चा करा दे आं, पर इत्थै केह् होआ दा जम्मू कश्मीर च? इत्थै ते रंग नराले न। मंत्री साहब, थोह्ड़ा ध्यान देओ।